Uta karamba, uta karamba, uta karamba. Au di rawi ke ruma e, da wara jado di cou piti ka mana e. Dah coba ka uma Pa Mane, kombi wara ba Pa Mane di guru ke piti. Wara to'i ba Pa Mane, na wunga maru ne. Betul, ngena po take dei, ngena ke bola Pa Ma. De au si kotak ke, au ka mana penasaran isinya mana e. Nggak, woi. Macam ini. Oke. Woi. TV, woi. Ake di daerah mai. Weh, aka pa wati TV re? Pane kuya wali ke orang puasa si. Pala jiwa mpanga au ke ronta-ronta si ne'e kawe ake. Ai, ya rai, da wara piti ake. Lembo ade, Pa Man, mada mati TV. Maru ruma ita re. Tenang, nawa utak gede, bau. Udah sebulan. Au di rawi ndai ke, Bapa? De au si di rawi, de ake di rawi ndai ke ni. Ele ati pina do de. Tabe? Ro Ba Mane. Oh, iyo, mai ke lao. Mai ra. Assalamualaikum. Waalaikum. Nah, ndai wunga maru na bapa na. Iyo, pa mada ma rodu, apa main ka? Rodu, rodu ja. De caru maru ndai ama e. Hei. Tu'u, tu'u, tu'u. Hei, mada om ne mai TV e. Hei. Ina, de caru maru ne ama. Oi. Oi. Ina e, de lasa-lasa liri. Oi. E tu'u ru ke, do mata, do mata de ni ne mata re. Mau. Mai weha TV ke. Na landa de. Sampa apa ke? Ndai ni apa nari ka? Sia ka re? Iyo, mai. Nggomi ka aku to malu ka mana? Biasa ni, mai ra. Hanta la berdua mede ni. Jangan. Ada. Ada. Mau, e. De kosong ya, Pa Mane? E, ku TV nami e. Ede. Ede na TV lo. Kosong ke, Pa Mane? De na ke lekolan da TV yakin. E, mana ka re? Ana e. Isi TV. Nah, TV lo wara isi ke, tapi piti ke. Ndai landa TV. Tuh, tuh, jaka pae sa memang kosong apa ba wati si TV re. Eh, bo bela bi mau kasih dia, biar dia kau mai weha ba fa mai weha do ke. De au ke. No ke ni. Itu mau mai weha TV kan. Aina pana wo. Nah, hadim semua ke batu kona. Wara to'i mai lu'u weha TV. Mai lampa batu, ma. Lampa ndake, hoe. Ka, ka sia ka. Na iyo romo kai. Iyo romo. Midi, midi. Na, mada di hanu. No, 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 no. Mane la wata bete fina wa? Anu, anu au. Anu au. Anu le eda wa'u da ede si TV re. To pungau na ne nuntu cowa re. Iyo, poda na. Eh, bau keluarkan angge da ari ede, sedangkan TV wa'u ra kota di uma. Tidak ada lincah, nggomi lincah di mpanga mana? Biasa. Biasa, biasa. Kedua kali, paru mesin lu soal katim dia. Biar bagaimana, mada ngaku au ke pepe da wara piti re. Eh, ti wara piti re, ngoken tin ho ke. Kun wem ho, anu mpanga kan ede. Pala kemune, au jiwa mpanga mada ke, berde-berde ba. Ini, aku ni nasi mpanga ni. Papa udah mau kalai bantam, dia akal kaki. Aina haris. Beta re, ngamarum si. Ne guru du re, hau ade, ndadi mada eda TV. TV ya kan sama dengan uang. Nambe to'i. Kau weha, kau TV, kau weha TV. Nah, de wara TV ni. Itu kan ini, bulan dua minggu komi. Aku urusan angin dua ne, metelah hanta TV de. Iyo, kai murusan angin dan dua de, metelah hanta TV de. Makin de cara. Mantap tele. Ngajar antara. Nah, satu, dua, tiga. Nah, ada siapa dah ke rumah, de mada ma hanta na.